Kheno no bo pholani bo tangthio. Ha doja to sek bama tongo. Tini bo tong mo bo nung le ita bai ke tong thak mo se. Tini Bible chungno samo ma, nung tang thak man kau kai chungno samo ma le, abo le bekem ma no ma le, ro thak mo ke pai ma le pholani no se ta le. Pholani no tangthio no le no thang se. Tini bole chung ai ka pai mo ne ro ko chang thang yo. Are ne, pholani no tang thak mo, no tang le ke tang thak mo. Abo le pai su ko ne ma ye. Sa ko le chungno sa o. Aro mi, abo le chungno pai ku ta pia. Roma chapter 12 to 9 ke chungno. Abo tang thak mo le tang le tang thak mo. Sa mo, sa ro, tuk thang hi sa ke chung. Aya ni se. Pha te ye, pha wo pha te ye, Isor ne ko. Maya ne se, abo menai pholani tang sa ko. Arme, tini o, ko ko no, tarai, gora ko no ko ta ya. Ro de tu mene su, do ko no. Abo pholani ko ta sa te le kana. Mani, kopi bai ko mo le, e pa da do ko mo te, sale bi da ko ya. Pancho no se. Ja, pancho no se. Aruni, pholani no ta mo le, tu ni te. Ne, pholani ta mo. Abole ni wani ni, lo pere ta ko ya. Abole, lo ta ko ta ko te. Abole, lo ta ko ta ko te. Ani abado page. Bono, bono. Isor ni, Isor ni. Abole, abole prarthana. Gari ka sana to, sa tiyo, mo kore ko mo, ai sanai. Ai sa pe mo dia mo ke, dan toha ke ko ti no. Sa sa ye ne. Ai so ma sai na. Sa sa ya pa. Nung le chuna tong nai ha. Tiniyo nung hamyok mo bai khie. Jora bang mo ba chung. Nono pa ye tong phu ko. Nono tre sa nai ni bo ye. Bang ma nung tui phang juda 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 ke sa sa ye ring sa tu ye. Kini komi ye nono mo ye tong phu. Abu dei no, boka phungo sang ye tunai. Ini sa ra. Kihaya ba kiha. Isa kawan ring ko ko khura. Jo to sumrau naye. Amro ya chang ye. Nono kuare mo nai mo palawo. Kiriyo mo thayo. Dau gai kha. Bohaya kai bo, bohaya mo palawo ye ti samo. Jora bang mo palawo ye to ki mo piang bo. Brano kha bai ya ye. Brano kha ta doi sa ye. Abo brano sok chai ye. Lom tui lo, boni hayan ta lo haya. Tawo, abo ban sa tawonu, jom se muma, kau muma, Jisu khosi maro, Prabhu nu. Ise mung diyono. Tiniyo brao suk thong ke bas sa mo ya. Wa haya, ko kware no, ni mung bai khie, brao ya bai sa mo. Tiniyo joto bate ni suk ra brao bai tong ye, brao paka sing bai di, ha sa sing bai di, ye ya mo diyo, joto suk no to, brao na pa ye ni. Tiniyo ko kware no, mo sa mo ya, Prabhu no mo ye, no mo ye. Nono kware, asa saya ta nasi. Abon bayano tiniyo po kware nono, ini mung kai kia peha, tiniyo paro Jisu klokni prayer, tau jo bolsa kawo, keha, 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 te jo kono Prabhu thaksan mandi. Tiniyo po sapai mo ya gunde ya, gane sa kawo tre se hamari gairu gairu khie, thaksan mantai ko nguru nguru khie, brao jo se thaksan ye to nono mui khie ne pano. Tre ya ti yaha, uska wo se me ai, brao ke. Tiniyo wali ni diya, mo kware mo kai samana. Prabhu Jisu Kristo, te ko ne ha, Jisu ni mung kai se, mo kware mo ni mo ai se, te ha. Amen. Kawasaki, kwara no Pastor Sejukano, Tripura Baptist Christian Union ni, Christian Youth Baptist Association ni kuwa mo tong ye, kaya Pastor, abono, ako pangkala apa tani mo bagi program cuma o, program cuma o, kaya na. Honorable officers, this house is inaugurated by Reverend Sujitanga, Secretary YJPBC, on 23rd November 2025. Chusayang Isor pinik chumani na pandao. Bo kuareh nouk tharno. Phamsala phalak pan nimo baike. Pastor Philip Sangma bo kuareh nouk. Bopita ramo bai no, bono tingsaye. Awo deha. Deacon, light deacon, don't arrange kiya to. Wah, baji soha baji, baji. Jesu deacon nale bus kawo ke. Sama jao ini. President nama. Jesu deacon nama, middle pado. Jesu deacon nama, middle pado. All the YBA staff and missionaries. Right. Ake, song doraru kini moti, satu. Nasiri. Sini, mong tadi ha, setu lin ha. Mong ini masih satu ha. Ije, semua program mantau kare, ini program satu no. Ake, dan lupa makan pun de, awak, tai, su, kenen malam de. Dai suwa ko kiri ke tuko de rasu, ko le de mo ko le so, tuno mo ka ya ya mo kende, kende ya man ba ta ba to pia. Kali ka ka ya to pia. Eke tumbo bo si ko ye mo. Tumbo bo si ti. Kari ye tumbo numo bo si ti ya bo de tumbo numo tum. Kulo mayo, kulo mayo. Ara, kulo. Tumbo, kulo, ma ya, ma ya. Ye, wai si ya mo, kulo. Mo ke mama ke ye, wa ma sa ye, ta pa mo mo ke ye, Isor ma ta pa ma le yo. Ago ni no, mo ro si yo, mama, ta ko mo si le no, ta mo le no. Ba mo ko to pa ya mo yo mo to ka mo to ba, mo to la ta ba mo. Sa ba ba. Ani tadi kong sini. Mo ko mo ma ta ko mo to. Sini pala dai. Kami, oya ko sini bo. Sini kuli kuli. Tenin pala bo. Sini bo le samo, sini pala bo. Sini ba ba jam ko sini, ole ka sini ko. No, bi mo pa mo ba te. Ora ka sini. No, mo ta mo. Vamos a pasar, ¿no? Y de la tradición, lo vamos a hacer. Tradición su comunidad, y yo. Sọ̀rọ̀ ó sọ̀rọ̀ báyìí ní kúṣẹ́ ti tó wọ́n. Wọ́n tó ti wé ní kúrò kúṣẹ́ ti tó wọ́n. Ẹ̀rọ báyà pa nínú kúṣẹ́ mọ́nì ó nínú àwọn èdè. Ní sàkóso àtúntò náà ó Jerusalem wọ́n. Ní ìṣẹ́ Solomon èyí kàwé yẹn nínú kúṣẹ́ náà ó kàwé. Ake apa, nínú kúṣẹ́ ìgbàlọ́, nínú àwọn ọmọ, ìní gbogbo ọmọ ni wọ́n tọ́ ní ìyàgbé, ìní lọ kúṣẹ́ ìgbàlọ́ ọ̀pá, ìní tó tó wà. Àwọn ọmọ yẹn, bọ́lá lọ́wọ́ ọmọ bàtà tó tó bí. Rọ́ní ìmọ̀sán rọ̀, nínú kuareh náà. Nuna kasana, nuna sasana. No, nani ani. Prarthana ni kito ni. Roni kuareh, nini muma, pisa sa mo. Eke bo, puro mo kati nem to. Tini nini samungo chwng no mothang no siba ini pun senior no ni slang. Pastor Chongi ni emotional no ni kausa ni. Ano di mudah ni kalau. Chongi na ato na pe ko ni chongi sa ka bo. No se va ke ye ke ni ka. Apa, apa nini ko de tu na ni. Rai se no rai ta vera. No chongi rai ta no chongi tu ko ni chisi no rai. Ni ke no chongi se no.